الحمد لله فارج الهم وكاشف الغم مجيب دعوة المضطرين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Allahu jalla wa ala añára onarár beggúnor ferecaniré dur gorouk. Wokte ibár mazé añárár koum bicí ferecanir mazé, ze zagar mazé asé eçé, añáráttu ki gorá forer? Hoikká zaiyóre añára nojat faiyum? Ar ikká cíkwa diyum? Hone añárár muamalaré hól goríbou? Añárár hálot keéngorí cánti óibou? Ferecani noó, فارج الله، فارج الهم هو الله. Ferecaniré dur goré Allah subhanahu wa taala. Kintu añáráttu Allar ikká tawajju ówa foredde, duwa gorá foredde, añárár hálotoré thík gorá foredde. Añárár rizik honó ar zone Allah baade ar honikká boóiya asé né? Añárár moot age fisé honó, honikká goróiya asé né? Allahu jalla wa ala ar malik. Rizikoré kúla goróiya, moot háyator malik Allah subhanahu wa taala. Hon zominor mazé moribá? ما تدري ماذا تكسب غدا، بأي أرض تموت. Hon zominot zaiba, háilla ki goríba, hoçé zaiba, hoçé moribá, Allahu jalla wa alar átot. Yián zana foredde, añára beggúnottu hálotoré thík goron, Allar qorib on, Allaré dhahón. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Duniyait aibar cót honó ferecani loiyóre aiccó né? Zaibar cót honó ferecani loiyóre zaiba né? لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Iman ainnó dóilla, amol saleh goijjó dóilla honó hóuf nái. Añára beggún Allar ikká tawajju ói, Allattú magi, Allahu jalla wa ala ze añárár nobir ferecaniré dur goijjé, añárár nobiré sáñt diyé, kaferoré galib gorá faiyé, decóttu ar decót gíle, cóorottú e cóoror mazé Allar mazé kúla gorí diyé. Allahu jalla wa ala añáráre kúla gorí douk, añáráre aman douk, añárár ferecaniré dur gorouk. اللهم فارج الله، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ó Allah, añárár hálotoré thík gorí do, añárár hálotoré tobdil gorí do, añárár hálot, añárár fuain sáindoré hédayot do, añárár cobaboré hédayot do, añárár maa boinaindoré hédayot do, añárár murobbi óloré hédayot do, taráre kuwot do. Ó Allah, e decór baccá, e decór zedún umara, zedún boro boro asé, Allah, tarár dilor mazé rahmot cófkot dali do. Añáráre e decór mazé aman amanor sáñte táibolla toufik do. Ar zedún Arkanor musolman asé, hár zagar mazé taráre nosrot do. Beggúnoré Arkan decór mazé azad gorí, Allahu jalla wa alar boutaré bulon goríyoré izzotor sáñte zindigi goríbolla toufik do. Ya Allah, tamam musolmanoré nosrot goró, hás gorí Arkanor musolman, taráre hók do, ya Allah. Ya Allah, ze zulum goijjé, ze ottacari goijjé, e zalimin beggúnottu bodola loibolla toufik do, ya Allah. Ya Allah, tuñí rahmot dali do. Zibá hók sai tará e mozlum koumoré nosrot goríbolla. اللهم ارحم في حالنا، تولى أمرنا، ارحم في حالنا، تولى أمرنا. Añárár kodayaré ya Allah tuñí hól gorí do. Tuñí ezzon kafi. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.